ଏଟା ମାଛ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ। ମାଛ ଧଡ଼ିରେ ହାଫ୍ ଟିସୁ ଦେଖୁନ୍, ଖୁଜବେ ବେଲେ କାହିଁ ନା ପାନ୍। ଇଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଗ୍ଲେଜ୍ ଆଉଛେ, କେତେ ସାଇନ୍ ଆଉଛେ ଦେଖୁନ୍, ହାଫ୍ ଟିସୁଟା। କେତେ ଉସାର ଧଡ଼ି ଟାଇପ୍‌ର ଦିଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ସବକନୁ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଲାଗଲା କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖୁନ୍। ପରଭା ଟାଇପ୍‌ର ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। ଏଥି ବି ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ। ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଏକ୍ସେଲେଣ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ବି ଧଡ଼ି ଆଁଚଲ ପର୍ପଲ୍ କଲର୍‌ର, ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍‌ର ୱାର୍କ ଅଛେ। ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା ଏଟାର ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ୱାର୍କ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ବି। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 8500 ମାତ୍ର। 8.5। ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ଫିଲ୍ ଆସବା। ଆପଣ ଅର୍ଡର କରବେ ବେଲେ ଆଗରୁ ଜାନିଦେବେ, କୁଚ ପଡ଼ଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଦିଶବା ଶାଢ଼ୀଟା। ଫିର୍ ବି ପୁରା ଫୁଲ୍ କୁଚ ନାଇଁ ଦେ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଟିକେ ଅଧା ଅଧା ଦେଇକରି କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶେ ଶାଢ଼ୀ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? କୁ ଜୁହାର, ଫେର୍ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ଆମର ରେମୁଣ୍ଡା ଭିଲେଜର ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓକେ। ଆଜି ବି ପହଞ୍ଚି ଗଲିନ ଆପଣମାନଙ୍କର ଫେଭରେଟ୍ ଜାଗା, ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟା ବହୁତ ପସନ୍ଦ କରୁଥିବ, ବହୁତ ପସନ୍ଦ କରସନ୍, ରେମୁଣ୍ଡାର ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମେହେର ନାନୀ କରିକି। ଆଉ ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀମାନେ ଦେଖାସନ୍, ତାକୁ ଆପଣମାନେ ପୁରା ଭିଡିଓ ଦେଖିଲା ମାତ୍ରକେ ହିଁ ବହୁତ ପସନ୍ଦ କରସନ୍ ଆଉ ପରଚେଜ କରସନ୍, ଅନଲାଇନ୍ ଅଫଲାଇନ୍ ଦୁଇ ମାଧ୍ୟମରେ। ତ ହେନ୍ତା ହିସାବର କଲେକ୍ସନ୍ ଆଜିକା ଦେଖମା, ଦଶହରା ସ୍ପେଶାଲ ଖାସ୍ ଖାସ୍ କଲେକ୍ସନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ କମ୍ ପ୍ରାଇସ୍‌ନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇକରି ପୁରା ଦାମକିଆ ଯାକ ଅଛେ। ଆଉ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ବି କେତେଟା ଦେଖମା। ତ ଭିଡିଓକେ ବିନା କାଟିକରି ଏଣ୍ଡ ତକ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ କ୍ୱାଲିଟି କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖମା ଆମର ରେମୁଣ୍ଡା ଗାଁରୁ। ତ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସାରା କଲେକ୍ସନ୍ ଲଗେଇ ଦେଇଛନ୍ ଯେ ତାକରନୁ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ହ୍ୟୁଜ୍ ଷ୍ଟକ୍ ଅଛେ। ଆପଣ ବିହାଘରିଆର ଯାହା ଦରକାର, ଆପଣମାନେ ସବୁ ପ୍ରକାର କଲେକ୍ସନ୍ ତାକରନୁ ଆଭେଲେବଲ୍ ହେଇଯିବା, ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପାଟ ଶାଢ଼ୀର କଲେକ୍ସନ୍। ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, କଟନ୍ ଶାଢ଼ୀ, ଦାମକିଆ, କମ୍ ଦାମକିଆ। ତ ଆପଣମାନେ 16-17ନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଏସି ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟିର ହାତ ବୁଣା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଆମର ରେମୁଣ୍ଡା ଗାଁନୁ। ତ ଯାଉଁ, ତାକରନୁ ପଚରାମା କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଅଛେ ଦଶହରା ସ୍ପେଶାଲ କଲେକ୍ସନ୍। ତ ଫେର୍‌କେ ସ୍ୱାଗତ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ୍। ଜୟ ମା ସମଲେଶ୍ୱରୀ। ଆପଣଙ୍କର ନାଁ, ଆଡ୍ରେସ୍, ପରିଚୟ ଫେର୍‌କେ କହିଦଉନ୍। ମୋର୍ ନାଁ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମେହେର, ରେମୁଣ୍ଡା, କୁଷ୍ଟାପଡ଼ା। ଗାଁଟା ରେମୁଣ୍ଡା, କୁଷ୍ଟାପଡ଼ା, ଆଉ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟଟା ହଉଛେ ବରଗଡ଼। ବରଗଡ଼। ଆପଣମାନେ ଯଦି ଘରକେ ଭିଜିଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଆପଣମାନେ ଆସୁନ୍ ତାଙ୍କର ରେମୁଣ୍ଡାକେ। ତାଙ୍କର ଘରଟା ହେଲା କୁଷ୍ଟାପଡ଼ା, ବରଗଡ଼ନୁ ମାତ୍ର 20 କିଲୋମିଟର, ସମ୍ବଲପୁରନୁ ମାତ୍ର 40ରୁ 45 କିଲୋମିଟର ପଡ଼୍‌ସି। ଘରକେ ଭିଜିଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଘରକେ ଭିଜିଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି କାଣା ପ୍ରୋସେସ୍ ହଉଛି, ଟିକେ କହିଦଉନ୍। ତ ଘରକେ ଯେନ୍‌ମାନେ ଆଉଛନ୍, ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେମାନଙ୍କୁ ଆମର ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଅଛେ, ବାରମ୍ବାର ସେମାନଙ୍କୁ ଆମେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛୁ କି ସେମାନେ ଆମର ଯେନ୍ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ସ୍କ୍ରିନ୍ ଉପରେ ଦିଆ ହଉଛି, ସେଟା ନେଇକରି ଆସୁନ୍, ନାଁ ବି ନେଇକରି ଆସୁନ୍। ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମେହେର କହିଲେ ବି ହେବା। ପ୍ଲସ୍ ଆପଣ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଆସୁନ୍, ଆମେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଆମରନୁ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରୁନ୍। ଆମେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହୁଛୁ ଆମରନୁ ଡାଇରେକ୍ଟ ହିଁ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରୁନ୍ ବୋଲି। ତ ଆପଣମାନେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଆମରନୁ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରୁନ୍। ଯେନୁ ବି ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ବି ଯେନୁ ଆସୁଛନ୍, ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ପହଞ୍ଚୁଛନ୍, ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ବି ଆପଣଙ୍କୁ କନଫ୍ୟୁଜନ ହଉଛେ କି କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହଉଛେ ଆସବାର୍ ଲାଗି ଆମର ଗାଁକେ, ସେ ଜାଗାରୁ ହିଁ ବି କଲ୍ କରୁନ୍। କଲ୍ କରୁନ୍। ଆମେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ହେଲ୍ପ କରମୁ। ଆଉ ଗାଁକେ ଆସିଲା ପରେ ତ ପୁରା ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି ଆମକୁ କଲ୍ କରୁନ୍। ଆମର ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ନେଇକରି ଆସବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଆଉ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର, ଯଦି ଆସୁଛନ୍, ଆପଣମାନେ ଆମର ଗାଁକେ ଭିଜିଟ୍ କରୁଛନ୍, ତାଙ୍କର ଘରକେ ଯଦି ଆସବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଉପରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ନମ୍ବରରେ ଆପଣମାନେ କଲ୍ କରବେ। ଯେନ ଥିଲେ ବି, ଆମର ଗାଁର କି ବାଟେ ଯେନ ଥିଲେ ବି ଆଜ୍ଞା ନିଜେ ଯିବେ, ରିସିଭ୍ କରିକି ଆନବେ। ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ନିଜେ ବସିକିରି ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପାରବେ ବଢ଼ିଆ ସେ। ଏଟା ତ ଯେନ୍‌ମାନେ ଘରକେ ଭିଜିଟ୍ କରବେ। ଯେନ୍‌ମାନେ ଅନଲାଇନ୍ ମଗାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଉପରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ନମ୍ବରରେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ୍ ପଠଉନ୍। ଆଉ ଆଡ୍ରେସ୍ ପେମେଣ୍ଟ ହେଲା ବାଦ ଆପଣଙ୍କୁ ଯେନ ଥିଲେ ବି ବାଇ ପୋଷ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ, ସ୍ପିଡ୍ ପୋଷ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଏଟା ଡେଲିଭରି ହେଇଯିବା। ଡେଲିଭରି ହେଇଯିବା। ୱିଦିନ୍ ଏ ୱିକ୍ ଆପଣମାନଙ୍କର ନିଜେ ଶାଢ଼ୀ ପହଞ୍ଚିଯିବା। ତ ଆଜିକା କେନ୍ ଭେରାଇଟି ଦେଖମା, ଆଜିକା କଲେକ୍ସନ୍? ଆଜି ହେ ସବୁ ତ ଟିକେ ଭେରାଇଟି ଦେଖିଦେମା। ବାକି ଆମେ ଆଜି ବେଶୀ ଫୋକସ୍ କରମା ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଉପରେ। ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଉପରେ। ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ବହୁତ କଲ୍ ଆସୁଛେ। ହଁ, ସେଥିଲାଗି ଆଜିକା ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ପାଟ ଟିକେ ଦେଖାମା। ଦେଖାମା, ଆଉ ତାର ଆଗରୁ ଆମେ ଦେଖମା କଟନ ଶାଢ଼ୀ। ଆଜିକା ଦେଖମା ଯେନ୍ଟା ଭାଇଜିଉଁତିଆ ସ୍ପେଶାଲ। ହଁ, ତ ଚାଲୁନ୍, ବିନା ଡେରିରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା, ଦେଖମା। ଠିକ୍। ପହଲା କେନ୍ଟା ଦେଖମା? 1800ରୁ। ଆଜି 1800ରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା, ଦେଖୁନ୍। ମାନେ ଏବେ ଯେନ୍ ଆମେ ଏଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛୁ, ମାନେ ଇ ଭେରାଇଟିମାନେ ବି ଆମରନୁ ଅଛେ ବୋଲିକିରି ଆଜିକା ଗୋଟେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ରେଞ୍ଜରଟା ଆମେ ଦେଖେଇ ଦଉଛୁ। ରେଞ୍ଜରେ ଇ ଭେରାଇଟିର ମିଲସି ବୋଲି ଆପଣମାନେ ଜାନିଥ। ଏଟା 2000, ଇ ରେଞ୍ଜର ବି ଆମରନୁ ଶାଢ଼ୀମାନେ ମିଲିଯିବା। 2000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା କେତେ? ଏଇଟା ବି, ଏଇଟା 2100ର। 2100ର ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଦିଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଆସନ୍ତା ଭିଡିଓ ଏଥର ଇ ଆଇଫୋନରେ ସୁଟ୍ ହେବା। ଏଇଟା ଟ୍ରାଏଲ୍ କରା ହଉଛି। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କର ସପୋର୍ଟରୁ ଏଇଟା ଆସିଗଲା ଆମର ଆଇଫୋନ୍ 15। ଏଟା 2600 ପଡ଼ବା। 2600 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଗୋଟେ 2500। 2500। 2500, ଏଟାର ଅରେଞ୍ଜ କଲର୍ ଗୋଟେ ବି ଅଛେ। ଅରେଞ୍ଜରେ ବ୍ଲୁ ବର୍ଡର। ବହୁତ ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଅରେଞ୍ଜରେ ବ୍ଲୁ ବର୍ଡର ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, କଲର୍ କମ୍ବିନେସନଟା ଏକ ନମ୍ବର ଲାଗୁଛେ ପୁରା। ପାଖୁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଟିକେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଧଡ଼ିମାନେ, କେତେ ଜବରଦସ୍ତ ଦେଖୁଛନ୍, କେତେ କ୍ୱାଲିଟି ଦେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ କଲର୍ କ୍ୱାଲିଟି ଆର୍ କେତେ କଣ୍ଟ୍ରାଷ୍ଟ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ମାତ୍ର ଏଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ, 3000 ରେଞ୍ଜରେ କେତେ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱାଲିଟି। ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ନା ଆସେ, ନାଇଁ? ଏନ ବ୍ଲାଉଜ୍ ନା ଆସେ। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବିହାଘରିଆ, ବଡୁଘରିଆ, ଦିଆ ଥୁଆ। ଏଟା 2300, ଏଟା 2300 ପଡ଼ବା। 2300 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍ ମାତ୍ର, କେତେ କ୍ୱାଲିଟି ଦେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର ଗୋଟେ 2200ରେ ଆଇଛେ। ଡବଲ ବର୍ଡର ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 2200 ଟଙ୍କା ପଡ଼ବା ଏଟା। ତାରପରେ ଦେଖମା। 2800। 2800 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ଇହାଦେ ଥାନ ଶାଢ଼ୀ। ଇହାଦେ ଦେଖମା ଆମେ ଥାନ ଶାଢ଼ୀ। ମାନେ ଛୋଟ ଭେରାଇଟିର ବି ଆମର ସାଙ୍ଗେ 3000 ତକ୍ ମାନେ ଆଭେଲେବଲ ଅଛେ। ସବୁ ଭେରାଇଟି। କମ ସେ କମ 150-200 ପିସ୍ ସବୁବେଲେ ଆଭେଲେବଲ। ସବୁବେଲେ ଆଭେଲେବଲ ଅଛି। ଆପଣ ଯେନ୍ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ, ଯେନ୍ ଟାଇମରେ ଆସବେ। ଏଟା ଥାନ ଭେରାଇଟି ହେ। ଏଟା ପେପର ବର୍ଡର ଦେଖୁନ୍, ଥାନ ହେ। ପେପର ବର୍ଡର। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ପେପର ବର୍ଡର ଥାନ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଟେରାକୋଟା କାମ ହେଇଛେ। ଏଟା କେତେ କହିଲେ କି ପ୍ରାଇସ୍ ମାନେ? ଏଟା ପ୍ରାଇସ୍ ଅଛେ, ବ୍ଲୁ କଲରଟା ଏଟା 3000 ଅଛେ। ଆର ଏଟା 3100 ଅଛେ। 3100 ଅଛେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍ ଉପରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଲାଇଟ୍ ବର୍ଡର ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ, ଧଡ଼ି ବାଲା ଫେର୍ ଏଟା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଆଞ୍ଚଲ ଆର ତାର ବଡିଟା। ଆମେ ଆଜିକା କେତେଟା ସାମ୍ପଲ୍ ଦେଖମା କଟନର, ଆମେ ତ ସବୁ ନାଇଁ ଦେଖୁଁ। ଆପଣମାନେ ଭିଜିଟ୍ କରିବେ ବେଲେ ସବୁ ପ୍ରକାର। ଏଟା 3000 ପଡ଼ବା। 3000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ି ବାଲା ପ୍ଲସ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ତାରପରେ ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା, ଏଟା ବି ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି ଆସବା। ବଢ଼ିଆ ଡିଜାଇନ 3200ରେ, 3200। ଦେଖୁନ୍, ବଢ଼ିଆ କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ଅଛେ, ମାତ୍ର 3200 ଟଙ୍କା। ତାରପରେ ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଟାର ଦାମ କେତେ କହିଲେ? ଏଟା 3100। 3100 ଟଙ୍କା ଏଟା ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଏଟା ବି। ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ କରୁନ୍, ଆଉ ଉପରେ ଦିଆହେଇଥିବା ନମ୍ବର। ଏଟା 3400। ତ ଏଇ ଲେଭେଲର ବି ବହୁତ ଶାଢ଼ୀ ମିଳିଯିବା। ଥାକେ ଥାକ ଭରି ଯେ ପୁରା, ଆପଣମାନେ ଘୁଚିକି ନାଇଁ ଯାନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଘିନବାର ମନ ନାଇଁ ଦେଲେ ବି ଯଦି ଦେଖିଦେଲେ ଗୁଟେ ଯୁଡ଼େ ଥାକ, ସିଓର ପସନ୍ଦ ଲାଗିବା, ହେତ୍କି କଲେକ୍ସନ୍ ତାକର୍ ଆଭେଲେବଲ୍ ରହେସି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନ୍‌ର ଅଛେ। ଏଟା ତ ଖୁଲିକରି ନାଇଁ ଦେଖାବାର। ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଆପଣମାନେ ପସନ୍ଦ ଯଦି କରବେ, ଟିକ୍ ମାରି ଆମେ, ହଁ, ପୁରା ଫଟୋ ପଠେଇ ପୁରା ଫଟୋ ମାଗବେ ବେଲେ ବି। ଏଟା 4500। 4500 ଟଙ୍କା ପଡ଼ବା। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଫଟୋ ମାଗଲେ ବି ଏଟା ପଠେଇଦେବେ। ଏଟା ବି 4.5। ଏଟା ବି 4500 ଟଙ୍କା ପଡ଼ବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 4500 ନାଇଁ, ଏଟା କଲର୍ ଅପସନ୍ ଅଛେ। ଏଟାର କଲର ଅପସନ୍ ଅଛେ। ଯାହାକି ଯେନ୍ କଲର୍ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ଆପଣମାନେ ପରଚେସ୍ କରିପାରବେ ତାକରନୁ ଏଟା ଅନଲାଇନ୍ ଅଫଲାଇନ୍ ଦୁଇ ମାଧ୍ୟମରେ। ଆର୍ ଭିଡ଼ିଓର ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ଆମେ ମାନେ କହିଦେଇଛୁଁ କେନ୍ତେ ଆପଣମାନେ ତାଙ୍କର ଘରକେ ଆସବେ। ଆର୍ ଆମର୍ ରେମଣ୍ଡାକେ ଆସଲେ କାହାକୁ ସିଧା ନା ପଚାରବେ, ଉପରେ ଦିଆ ହେଇଥିବା ନମ୍ବରରେ କଲ୍ କରବେ। ଡାଇରେକ୍ଟ କଲ୍ ହିଁ କରୁନ୍। କଲ୍ ହିଁ କରୁନ୍। ଡାଇରେକ୍ଟ କଲ୍ କରୁନ୍ ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ବି ଆସବେ। କାଏଁ ଲାଗି କେତେଟା ଜାଗାରେ ଆସୁଛେ, ଇସ୍ୟୁ ଆସୁଛେ। ଇସ୍ୟୁ ଆସୁଛେ। ତ, ଆପଣ ତାଙ୍କର ଘରକେ ଆଉଥିବେ, ଦୁସରା ଲୋକ ଡାକି ଦୁସରା ଲୋକର ଘରକେ ନେଇ ଯାଉଛନ୍। ହେନ୍ତା ବି କେତେଟା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହଉଛେ। ସେଥିଲାଗି ବୋଲି ଆପଣଙ୍କୁ ବାର ବାର କୁହା ହଉଛେ, ଆପଣମାନେ ଯଦି ଘରକେ ଆଉଛନ୍, ଉପରେ ଦିଆ ହେଇଥିବା ନମ୍ବରରେ କଲ୍ କରବେ ଆଉ ଆସବେ। ଆର୍ ତାଙ୍କର ଯେତ୍କି ଭିଡ଼ ଥିଲେ ବି ନିଜେ ଏନ ଉଠିକରି ଯିବେ, ରିସିଭ୍ କରିକି ଆନବେ ଆଉ ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପାରବେ। ଏଟାର ଦାମ କେତେ କହିଲେ କି? ଏଟା ପଡ଼ବା 5400। 5400 ଟଙ୍କା। ଆର୍ ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଯାହାରନୁ ଦେଖୁଛନ୍ କିନି, ସେ ଶାଢ଼ୀ ତାକରନୁ ହିଁ ମିଲବା। ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟା ପସନ୍ଦ କରିବେ, ଇତାର ନା ଭାବୁନ୍ କି ଇତାର ଶାଢ଼ୀ ଇତାରନୁ କମ୍ ମିଲବା, ଇତାରଟା ସେତାରନୁ କମ୍ ମିଲବା, ଇତାର ନା ଥାଏ। ଯାରଟା ରହିଛି, ସ୍ପେଶାଲ କ୍ୱାଲିଟି ରହିଛି, ସ୍ପେଶାଲ ତାକର ବୁନକର। ହ୍ୟୁଜ୍ ଭେରାଇଟି ରହିଛି। ହ୍ୟୁଜ୍ ଭେରାଇଟି ରହିଛି। ମାନେ ଶାଢ଼ୀର ଏତେ ଭେରାଇଟି ରହିଛି କି, ତାର ମାନେ ଇନଫିନିଟି। ହଁ, ଇହାଦେ ତ ଗୋଟେ ଦିନେ ଗୋଟେ ଡିଜାଇନ ବାହାରୁଛି। ଗୋଟେ ଡିଜାଇନ ବାହାରି ପଡ଼ବା। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଡବଲ ବର୍ଡର ଦେଖୁନ୍, ମାଛ ଧଡ଼ି। ସବକର ଗୋଟେ ଏଟା ତ ସମସ୍ତେ ଜାନିଛନ୍, ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍‌ଟା 6000 ଟଙ୍କା। 6000 ଟଙ୍କା ମାଛ ଧଡ଼ିରେ। ଦେଖୁନ୍, ଲାଇଟ୍ କଲର୍‌ର ଉପରେ ଅଛି, କେତେ ଜୋରଦାର ଦିଶୁଛି ଦେଖୁନ୍। ତାରପରେ ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍ ଉପରେ ଅଛି, ଛଅ ଧଡ଼ି ବାଲା, ମାଛ ଧଡ଼ି ବାଲା। ତାରପରେ ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୋଟେ ଅଫିସିଆଲ କଲର୍‌ରେ ଅଛି, ପ୍ଲସ୍ ପ୍ରଜାପତି ଡିଜାଇନ, ଛଅ ଧଡ଼ି, ଚାର ଧଡ଼ି ବାଲା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ପ୍ରଜାପତି ଡିଜାଇନ ଥାଇକିରି କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଯେ। ତାରପରେ ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲାକ୍‌ରେ। ବ୍ଲାକ୍‌ରେ, ବ୍ଲାକ୍‌ରେ ବ୍ଲୁ ବର୍ଡର। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, କଲର୍ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ଏଟା ଗୋଟେ ବି ଦେଖୁନ୍, ଅରେଞ୍ଜରେ ଅଛେ, ବ୍ଲୁ ବର୍ଡର, କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ଲାଗୁଛେ, ମାତ୍ର 6000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ରାମା ଗ୍ରୀନ୍, ସବୁ ପିଙ୍କ, ସବୁ ଜିନିଷ ମାନେ ତ ଯେନ୍ଟା ବେବି ପିଙ୍କ, ରାମା ଗ୍ରୀନ୍, ସବୁ ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ କଲର୍ ତାକର ସବୁ ଜିନିଷ ମାନେ ସବୁ ମିଲି ଯାଏସି। ଜୋରଦାର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନଟା। ଆପଣମାନେ ଏଟା ଘିନି ପାରବେ ତାକରନୁ। ରେମଣ୍ଡା ଗାଁ, ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମେହେର ନାନୀ ଦେଖୁଛନ୍, ତାକର ଦୁକାନର ନାଁ ହେଲା ଜୟ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବସ୍ତ୍ରାଳୟ। ଆମର ରେମଣ୍ଡାନୁ ଗଣେଶ ମଣ୍ଡପ, ଯେନ୍ ଗଣେଶ ପୂଜା ନାଇଁ ହେସି, ସେ ଗଣେଶ ପୂଜା ଯେନ୍ ହେସି, ସେ ମଣ୍ଡପ ପାଖେ ତାକର ରାସ୍ତାଟା ଅଛେ। ଆପଣମାନେ ଆସବେ ବେଲେ ସବୁ ଏଟା ନିଏ ନିଏ ଦେଖି ପାରବେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ତାରପରେ କେନ୍ଟା ଦେଖମା? ତାପରେ ଆଉ ଟିକେ ଅଧିକା ରେଞ୍ଜର ଯିମା। ଅଧିକା ରେଞ୍ଜରେ ଯିମା। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍। ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଟିକେ ଖୁଲି କରି ଦେଖିଲେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା ଦେଖୁନ୍। କେତେ ମିନିଟ୍ ହେଇଛି? କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନଟେ, ଏଟା ଗୋଟେ ନୂଆ ଷ୍ଟାଇଲରେ ଦେଖାଲି ଦେଖୁନ୍। ଖୁଲି କରି ଦେଖିଲେ ଶାଢ଼ୀର ଲୁକ୍ସଟା ଆପଣ ଜାନି ପାରବେ, ଖୁଲି କରି ଦେଖିଲେ କି। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ଅଛେ। ଇ କଲେକ୍ସନ୍ ଆପଣମାନେ ଖୁଜବେ ବେଲେ କାହିଁ ନା ପାନ୍। ତାକର ନିଜର ବୁନକର, ନିଜର କ୍ୱାଲିଟିରେ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ୍। ଇତାର ଦାମ କେତେ କହିଲେ କି? ଏଟା 8300। 8300 ଟଙ୍କାରେ ମାତ୍ର ଏଟା ଘିନି ପାରବେ। ତାରପରେ ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ୍ ପ୍ଲସ୍ ବ୍ଲୁ କଲର୍ରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ କମ୍ବିନେସନ୍ଟା ଦେଖୁନ୍, ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ଲୁକ୍ସଟା ପୁରା ଆଉ ଟିକେ ଅଧିକା ଦିଶୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଖୁଲଲେ ପୁରା କଲର୍ଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଆପଣମାନେ ଏଟା ଯଦି ପିନ୍ଧବେ ବେଲେ ଭାବୁନ୍ କେନ୍ତା, ଇମାଜିନ୍ କରୁନ୍ କେନ୍ତା ଦିଶବା ଯେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ, ପୁରା ଆଉ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ୍। ତାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 8000 ଆସବା। 8000 ଟଙ୍କା। ଆମେ ଆଜିକାଲି ଲିମିଟେଡ୍ କଟନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖମା। କଟନ୍ ଶାଢ଼ୀ ତାକୁ ଭରି ଯେ ଆପଣମାନେ ଆସଲେ ଘୁଚିକି ନାଇଁ ଯାନ୍। ଯେନ୍ତା ଯେନ୍ତାଟା ଭାବୁଛନ୍, ତାନୁ ଅଧିକା କଲେକ୍ସନ୍ ତାକୁ। ଏଟା ନ୍ୟୁ ଡିଜାଇନର ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ। ଏଟା ଗୋଟେ ନ୍ୟୁ ଡିଜାଇନର ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍। ଇ ତାଙ୍କର ଇ କଲେକ୍ସନଟା ଆପଣମାନେ ଖୁଜବେ ବେଲେ କାହିଁ ନା ପାନ୍। ମୁଇଁ ବି ବହୁତ ଜାଗା ଦେଖୁଛେଁ, ଇ କଲେକ୍ସନଟା କାହିଁ ଦେଖବାରକେ ବି ନା ମିଲେ। ଏଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ଆର ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଫାଇନ୍ କାମ ହେଇଛେ। ଧଡ଼ି ବି ଦେଖୁନ୍, ଜୁମ୍ କରି କରି ଦେଖିଲେ ବି ଜାନି ପାରବେ ଆକ୍ଚୁଆଲ କେତେ କାମ ଅଛେ। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। 7800। ମାତ୍ର 7800ରେ କେତେ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱାଲିଟିର ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍। ତାରପରେ ଦେଖମା, ଏଟା ବି ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ୍ ଆଉ ଲାଇଟ୍ କଲର୍ରେ ହାଫ୍ ହାଫ୍ରେ ଅଛେ। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀଟା। ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଅଫିସିଆଲ କଲର୍। ଅଫିସିଆଲ କଲର୍ ଗୁଟେ ଅଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଞ୍ଚଲ ସାଇଡ୍। ପୁରା ଦୁହିଟା ପସନ୍ଦ ଦିଶୁଛେ, କ୍ୱାଲିଟି ଦିଶୁଛେ ଶାଢ଼ୀଟା। 7.5। 7500 ମାତ୍ର ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ପୁରା ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ ଆଉ ନ୍ୟୁ କଲେକ୍ସନ୍ ଆମେ ଦେଖୁଛା ଆମର ରେମଣ୍ଡା ଗାଁନୁ। ତାକର ଦୁକାନର ନାଁ ହେଲା ଜୟ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବସ୍ତ୍ରାଳୟ। ଆପଣମାନେ ଯଦି ଘରକେ ଆଉଛନ୍ ବେଲେ ଉପରେ ଦିଆହେଇଥିବା ନମ୍ବରରେ କଲ୍ କରୁନ୍। ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ, ଆସିକି ନିଜେ ନିଜେ ଦେଖିକି ନିଜେ ନେଇ ପାରବେ ବି। ଆଉ ଯଦି ମଗାବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଉପରେ ଦେଇଥିବା ନମ୍ବରରେ ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ ପଠାଉନ୍, ଅର୍ଡ଼ର କରୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ ଚାଲଲା, ବହୁତ ପୁରା ତାର ମାନେ ଟପ୍ ସେଲିଂ ଶାଢ଼ୀଟା ବି ଗୋଟେ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଞ୍ଚଲ, ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ବି। ଦେଖୁନ୍, ଖୁଲଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀର ଲୁକ୍ସ କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛେ, ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଛଅ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ, ତାର ଦାମ କାଣା କହିଲେ? 7700। 7700 ଟଙ୍କାରେ। ତାରପରେ ଦେଖମା, ଜୋରଦାର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ସପ୍ଟା ଉପରେ ଏଟା ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ପିନ୍ଧଲେ ତ ଆଉ ଗର୍ଜିୟସ୍। ପିନ୍ଧଲେ ଆଉ ଗର୍ଜିୟସ୍ ଲାଗବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ପୁରା ଦଶରା ମାସିଆ ଶାଢ଼ୀ, ବିହାଘରିଆ ଶାଢ଼ୀ, ସବୁ ପ୍ରକାର ଶାଢ଼ୀ କଲେ ବି ଆପଣମାନେ ଚଲବା। ଏତାର ଦାମ କାଣା କହିଲେ? ଏଟା 8300। 8300 ଟଙ୍କା ପଡ଼ବା। ତାରପରେ ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଟ୍ରିପଲ୍ ସପ୍ଟା କେନ୍ତା ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ୟୁନିକ୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ରେ କେତେ ଗର୍ଜିୟସ୍ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଟ୍ରିପଲ୍ ସପ୍ଟା। ଖୁଲିଗଲା କି? ଏଟା ଉଲ୍ଟା ଧରିଦେଲେ, ଉଲ୍ଟା ଖୁଲିଗଲା ସାୟଦ। ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଖୁଲିଗଲା ଯେ ବି। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ପ୍ରିମିୟମ୍ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀଟା ଖୁଲଲା ପରେ। ଏଟା ସୁପର ପ୍ରିମିୟମ୍ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ପୁରା ପ୍ରିମିୟମ୍ରୁ ପ୍ରିମିୟମ୍ ଯେନ୍ଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହେଭିରୁ ଲକ୍ଜୁରିୟସ୍ କଲେକ୍ସନ୍ ଯେନ୍ଟା ନାଇଁ ବସନ୍ କେ, ଏଇଟା ସେ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀର। କୁଞ୍ଚ ପଡ଼ିଲେ କେନ୍ତା ଲାଗବା ଟିକେ ଦେଖ। ହୁଁ, କୁଞ୍ଚ ଟିକେ ପଡ଼ବା, ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଲାଗବା ଯେ। ଲକ୍ଷ୍ମୀ ନାନୀ ଏଟା ନିଜେ ଦେଖୁନ୍ କୁଞ୍ଚ ପକେଇକରି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇ ଦଉଛନ୍। ଆପଣମାନେ ଏଡ଼କି ଶାଢ଼ୀ ତାମାନେ ନେବେ ବେଲେ, ଶାଢ଼ୀର ଡେମୋ ଯେନ୍ତା କି ବଡ଼ ବଡ଼ ତାମାନେ ମଲ୍ ମାନକେ ଦିଆ ହେସି। ଦେଖାସନ୍। ସେଟା ଆମେ ଟ୍ରାଏ କରୁଛୁ, ଆମେ ତ ତାକର ସାଙ୍ଗେ ସମାନ ନାଇଁ ହେବାର। ହଁ, ବାକି ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ଫିଲ୍ ଆସବା। ଆପଣ ଅର୍ଡ଼ର କରବେ ବେଲେ ଆଗରୁ ଜାନିଦେବେ। କୁଚ ପଡ଼ଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଦିଶବା ଶାଢ଼ୀଟା। ଫିର ବି ପୁରା ଫୁଲ୍ କୁଚ ନାଇଁ ଦେଇ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଟିକେ ଅଧା ଅଧା ଦେଇକରି କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଶାଢ଼ୀ। ଏତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 9200 ମାତ୍ର। 9200 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍ ମାତ୍ର ଏଟା ଆପଣ ଘିନି ପାରବେ। ତାରପରେ ଦେଖମା, ପରେ କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲର୍ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ୍ ଉପରେ ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ଟା ବାଲା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଯେ, କେତେ ଜବରଦସ୍ତ ପୁରା। ଏଇଟା ପିନ୍ଧିଲେ ତ ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର। ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା। କେତେ କ୍ଲିନଲି ବନା ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। କେତେ କ୍ଲିନ୍ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ସିଟା ପୁରା ଚଲକା ଚଲକି ନା, ପୁରା ଫଟୋ କାଟଲା ବି ସଫା ଦିଶୁଛେ। କେତେ ସାଇନିଂ ଆଉଛେ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ପିନ୍ଧିଲେ ଆଉ କେନ୍ତା ଲାଗବା? କେନ୍ତା ଲାଗବା ଟିକେ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 9.5। 9500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ପିନ୍ଧଲା ପରେ କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଦିଶବା ଦେଖୁନ୍। ନାନୀ ବି ଟିକେ ତାର ମାନେ ଏଟା ଲଗେଇକରି ଦେଖେଇ ଦଉଛନ୍। ଆପଣମାନେ କିଛି ଆଇଡ଼ିଆଟେ ହେଇଯିବା। ଆପଣମାନେ ଯଦି ପରଚେସ୍ କରବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ପିନ୍ଧଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍ କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଦିଶବା ଦେଖୁନ୍। ହେଡ଼କି ହେଭି କଲେକ୍ସନ୍ଟେ ଆପଣମାନେ ଯଦି ନେଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍ ଟିକେ ଆଇଡ଼ିଆ ହେଇଯିବା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ମାତ୍ର 9000 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନେ। ଏଟା ତାର ଆଞ୍ଚଲ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା କଲେକ୍ସନଟା। ବ୍ଲାଉଜ ୱାର୍କର ଯୋଉଟା ଦେଖମା। ବ୍ଲାଉଜ ୱାର୍କର କଟନ ଉପରେ ଆଉ ଦୁଇଟା ଦେଖମା। ତାରପରେ ଆଜିକା ଦେଖମା ପାଟର। ଆଜି ଭିଡ଼ିଓଟା ବେଶୀ ଲମ୍ବା ନାଇଁ କରୁ, ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ଗୋଟେ ଆଇଡ଼ିଆ ହେଇବା ଏନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ମିଲସି ବୋଲି ଆପଣଙ୍କୁ। ସେଥିଲାଗି ବୋଲି ବହୁତ କମ ସମୟରେ ବି ଆମେ ମାନେ ବେଶୀ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖାବାର ଚେଷ୍ଟା କରୁଛୁ। ଦେଖୁନ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବାଲା ସପ୍ଟା ବାଲା ଶାଢ଼ୀ, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ପ୍ରିମିୟମ୍ ଲାଗୁଛି। ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଞ୍ଚଲ ଧଡ଼ି କଲର୍ ଦେଖୁନ୍, ପର୍ପଲ୍ ଉପରେ ସବକନୁ ଡିଫରେଣ୍ଟ। ଆର୍ ରାମା ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍ ଉପରେ ଫେର୍ ଅଛେ। କେତେ ସାଇନିଂ ଆସୁଛେ। ମାନେ ଡବଲ କଲର୍, କେତେଟା କଲର୍ ତାର ମାନେ। ମଲ୍ଟି କଲର୍ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍ ଇଟା। ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଏକ୍ସେଲେଣ୍ଟ ବାଲା କଲେକ୍ସନ୍। ଇନ୍ତା କଲେକ୍ସନ୍ ଆପଣ ବ୍ଲାଉଜରେ ୱାର୍କ ଅଛି। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଫେର୍ ୱାର୍କ ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ଡିଜାଇନର ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ କେତେ ପ୍ରିମିୟମ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ସବକନୁ ଟିକେ ଡିଫରେଣ୍ଟ କଲେକ୍ସନ। ଭିଡ଼ ଭିତରେ ବି ଯେନ୍ଟା ବାରି ହେଇଯିବେ ଶାଢ଼ୀ, ହେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ଇଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 9800 ଆସବା। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 9000। 10,000 ବି ଟିକେ ନା ପାଲା ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 9800 ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଥିଲା, ଡବଲ ସପ୍ଟା ଶାଢ଼ୀ ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ ଆମର ରେମଣ୍ଡା ଗାଁନୁ। ଜୟ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବସ୍ତ୍ରାଳୟ ତାଙ୍କର ଦୁକାନର ନା। ଆପଣମାନେ ଯେ ଅନଲାଇନ ଅଫଲାଇନ ଦୁହି ମାଧ୍ୟମରେ ପରଚେଜ କରିପାରବେ। ଭିଡ଼ିଓର ଏଟା ଛଅ ଧଡ଼ି କଟନର। ଆଜିକା ଏଟା ଲାଷ୍ଟ କେନେ? ଏଟା ହଁ, ଲାଷ୍ଟ। ଆଜି ଏଟା କଟନ, ଆଜ କଟନ ତ ଭରିଛେ କଲେକ୍ସନ। ଆପଣମାନେ ତ ସବୁବେଳେ ଦେଖୁଛନ୍, ଆଜିକା କଟନ ଶାଢ଼ୀ ନା ଦେଖୁନ୍, ଆଜିକା ଦେଖମା ପାଟ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ। ଆପଣମାନଙ୍କର ଡିମାଣ୍ଡ ଯେନ୍ଟା ଥିଲା, କମେଣ୍ଟ ଯେନ୍ଟା କହିଥିଲେ, ଏଟା କଣ୍ଟ୍ରାଷ୍ଟ କରାହେଇଛି। କେନ୍ତା ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛି। ଏଟା ବି ଧଡ଼ି ଆଞ୍ଚଲ ପର୍ପଲ କଲରର, ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛି। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍‌ରେ ୱାର୍କ ଅଛି। ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା ଏଟାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ବି। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 8500 ମାତ୍ର। 8500ରେ? ମାତ୍ର 8500। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, 8500ରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ, କେନ୍ତା କଲରରେ, ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ଆମେ ଇହାନି ଦେଖମା କେତେଟା ପାଟ ଶାଢ଼ୀ। ଶାଢ଼ୀ ତ ଦେଖଲା, ଇହାନି ଦେଖମା କେତେଟା ଆମେ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ। ଦେଖୁନ୍, ପାଟର ଆପଣମାନେ ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ କରିଥିଲେ। ଇହାଦେ ଟିସୁ କଟନ। ଟିସୁ କଟନ ଦେଖମା, ଟିସୁ କଟନରୁ ଶୁରୁଆତ କରମା। ଦେଖୁନ୍, ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ କଲର ଅଛି। ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ କଲର, ଯେନ୍ଟା ମାନେ ଆପଣମାନେ ଖୋଜବେ ବେଲେ ନା ପାନ୍, ହେନ୍ତା ହେନ୍ତା କଲର ଦେଖା ହେବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୁଟେ ମେହେନ୍ଦି କଲରରେ ଅଛି। କେନ୍ତା କୁମ୍ଭ କାମ ହେଇଛେ। ଏଟା ବେଶୀ ତ ଖୁଲା ନା ହୁଏ, ଆପଣମାନେ ଆସଲେ ଏଟା ନିଜେ ଦେଖି ପାରବେ, ତାର ଆଞ୍ଚଲର ଫଟୋ ମାଗବେ ବେଲେ ବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପଠାବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଟିସୁ କଟନ, ଏଟା ପ୍ରାଇସ୍ କେନ୍ ରହେବା? 4300। 4300 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ କଲର, ଗୁଟେ ଗ୍ରୀନ କଲର ଅଛି, ରାମା ପ୍ୟାରଟ ଗ୍ରୀନ। ପ୍ୟାରଟ ଗ୍ରୀନ। ମିଟୁ କଲର ଯେନ୍ଟା ବଲସନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ପ୍ୟାରଟ ଗ୍ରୀନ, ଆର୍ କେନ୍ତା କୁମ୍ଭରେ ଦେଖୁନ୍, କଫି କଲର ଅଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ସ୍କାଏ ବ୍ଲୁ। ସ୍କାଏ ବ୍ଲୁ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା କେତେ ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଟିସୁ କଟନ ଏଟା। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ବି। ତାରପରେ ଅରେଞ୍ଜ, ଅରେଞ୍ଜରେ ସ୍କାଏ। ଅରେଞ୍ଜରେ ସ୍କାଏ କଲର ବୋର୍ଡର ଅଛେ। ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଅରେଞ୍ଜରେ। ଏଟା ବଡ଼ କୁମ୍ଭ କାମ। ଏଟା ବଡ଼ କୁମ୍ଭ କାମ ହେଇଛେ, ଏଟା ଗୁଟେ ନୂଆ ହେଇଛେ ଇହାନି। ଏଟା ତ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍‌ରେ ବି ଲାଇନିଂ ଅଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଏଟା ପରଚେଜ କରି ପାରବେ। ତାରପରେ ଦେଖମା, ଇହାନି ଦେଖମା ଆମେ ଯେନ୍ଟା ମିକ୍ସ ପାଟ, ପିଓର ପାଟ, କାମ ହେଲା ପାଟ। ଏଟା ବୁଟି କେଁ, ମିନି ବୁଟି? ମିନି ବୁଟି। ମିନି ବୁଟି ଦେଖୁନ୍, ପ୍ଲେନ୍‌ଟା ଯେନ୍ଟା ଆପଣମାନେ ବିହାଘରିଆ, ଓକେଜନାଲି, କେନ୍ସି ଫଙ୍କସନ୍‌ମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ କରସନ୍, ପିନ୍ଧସନ୍। ଦେଖୁନ୍ ଏଟା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ତାର କଲର ବି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ତାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା କହିଲେ? ଏଟା 5000। 5000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍ ମିନି ବୁଟି। ଏଟା କେତେ ସାଇନିଂ ଆସୁଛେ। କେତେ ସାଇନିଂ ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ପିଙ୍କ୍ କଲର। ପିଙ୍କ୍ କଲର, ଏଟା ମିକ୍ସରେ ଆସବା ଏଟା? ହଁ, ମିକ୍ସ। ଆଉ ଏଟା ତ ମିକ୍ସରେ ଅଛେ ବୋଲି ଦେଖୁନ୍ ଏତ୍କି କମ୍ ପ୍ରାଇସ୍। ଏଟା ବି 5000 ବେଲେ ନେ? ହଁ, ଏଟା ବି 5000। କେନ୍ତା ସାଇନିଂ ଆସୁଛେ। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଅଛି ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି ମିନି ବୁଟି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ସପ୍ଟା ବାଲା ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍। ମିନି ବୁଟି ଧଡ଼ି ସପ୍ଟାର ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ପାଟର ପୁରା ପହଚାନ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଧଡ଼ି ସପ୍ଟା ବାଲା। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? 6000 ଆସବା। 6000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ପାଟର ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସାରା ପାଟର ଷ୍ଟକ୍ ହେଇଗଲାନ ଦେଖୁନ୍। ବିହାଘରିଆ ଲାଗି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯାହା ଦରକାର ତାକର୍ ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛି। ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପ୍ରାଇସ୍। ଆପଣମାନେ ଏଟା ପରଚେଜ କରିପାରବେ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁନୁ, ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମେହେର ନାନୀ ଘନୁ। ଦେଖୁଛେଁ ଏଟା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ, ଆର ଏଟା ଯେନ୍ ଦେଖୁଛନ୍ ଇହାନି ହେଲେ ପାଟ ଶାଢ଼ୀଟା। ଦେଖୁନ୍ ଧଡ଼ିରେ ସପ୍ଟା ଟାଇପ୍‌ର ଡିଜାଇନ୍ ଅଛି, ଡବଲ ସପ୍ଟା ଅଛେ, ଆର୍ ଟେରାକୋଟା ୱାର୍କରେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ପାଟ ଉପରେ ଯେନ୍‌ମାନେ ସପ୍ଟା ଖୋଜସନ୍ ତାକର୍ ଲାଗି କଲେକ୍ସନଟା କେତେ ପ୍ରିମିୟମ ଦିଶୁଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ମିକ୍ସରେ ଆସବା ନା? ଏଟା ମିକ୍ସରେ। ପିଓର ବାଗି ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ମୁଇଁ ବି କନଫ୍ୟୁଜ ହେଇଗଲି ମିକ୍ସ କି ପିଓର ବୋଲି। ଗୁଟେ ପିଓରରେ ଏନ୍ତାଟା ଦେଖାସନ୍ ଯେ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲି ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ଏଟା କନଫ୍ୟୁଜ ହେଇଗଲି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ତାର ଏଟା ଆଞ୍ଚଲ। ଆଞ୍ଚଲ କେତେ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଆର୍ ତାର ବଡିଟା ଦେଖମା। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ତାର ବଡିଟା। ଏଟା ମିକ୍ସରେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ଲେକିନ୍ ପିଓର ବାଗି ଫିଲ୍ ଆସବା ଦେଖୁନ୍। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 8500 ଆସବା। 8500 ଟଙ୍କାରେ ଡବଲ ସପ୍ଟାର ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ ତାକର୍ନୁ ଅନଲାଇନ୍ ଅଫଲାଇନ୍ ଦୁହି ମାଧ୍ୟମରେ। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍ ପର୍ପଲ କଲର ଉପରେ ଅଛେ, ଏଟା ଗୁଟେ ମିକ୍ସରେ ଅଛେ। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ଜୋରଦାର ଦିଶୁଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଏକ୍ସେଲେଣ୍ଟ ଲାଗୁଛେ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ସାଢ଼େ ଆଠରେ ଅଛେ। ମାତ୍ର 8500 ଟଙ୍କାରେ ଏଟା। ତାରପରେ ଦେଖମା ଆମେ ଗୁଟେ ରାମା ଗ୍ରୀନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ୍ କଲରରେ ଡବଲ ବର୍ଡର ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଉପରେ ଫେର୍ ଦେଖୁନ୍, ମିକ୍ସ ପାଟର ଏଟା ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆପଣମାନେ କଟନ୍‌ରେ ଦେଖସନ୍ ଡବଲ ବର୍ଡର, ଦେଖୁନ୍ ଇଟା ପାଟ ଶାଢ଼ୀରେ ଡବଲ ବର୍ଡର, ହାତୀ ସବାରି ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ହେଭି କାମ ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍ ବାନ୍ଧ କାମ କେଡ଼େ ହେଭି, କେଡ଼େ ଝୁଣ୍ଟି। ଆର୍ ବଡିରେ ଦେଖୁନ୍ ରାମା ଗ୍ରୀନ୍‌ରେ, ଅରିଜିନାଲ ରାମା ଗ୍ରୀନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର ପାଟ ଶାଢ଼ୀରେ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଇଟା ଆସବା 9000 ଟଙ୍କା ଆସବା। 9000 ଟଙ୍କାରେ ଡବଲ ବର୍ଡର। କେତେ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍, କେତେ ପ୍ରିମିୟମ୍ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଖୁଜବେ ବେଲେ ଏନ୍ତା କଲେକ୍ସନ୍ ପାନ୍ ନାଇଁ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଟେରାକୋଟାର ଚକ୍ର ଥାଇକରି ଅରେଞ୍ଜ ଆଉ ରେଡ୍ କଲର, ତାମାନେ ହେନ୍ତା କମ୍ବିନେସନ୍ ଲାଗୁଛେ, ୟେଲୋ ଆଉ ରେଡ୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ଅଛେ। ଏଟା ତାର ଆଁଚଲ। ଆର୍ ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ପ୍ରିମିୟମ୍ ଲାଗୁଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ଦେଖୁନ୍ ଧଡ଼ିରେ କେନ୍ତା କାମ ହେଇଛେ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ସାଢ଼େ ଆଠ। 8500 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ତାରପରେ ଦେଖମା ଆମେ ଇହାନି ଅରିଜିନାଲ ଉପରେ ପିଓର ପାଟ ଦେଖୁନ୍, ସାଇନିଂ କହିଦେବା। ଦେଖୁନ୍ ପିଓର ପାଟର ଗ୍ଲେଜ୍ କେନ୍ତା ଆଉଛେ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ତା ବାଲା। ଆମେ ତ ଭିଡିଓରେ କେତେଟା ଲିମିଟେଡ୍ ଦେଖଉଛେ, ଆପଣମାନେ ଆସବେ ବେଲେ ସବୁ ନିଜେ ନିଜେ ଦେଖିପାରବେ, ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ଆଇଡିଆ ହେଇଯିବ ବୋଲି ସେ ହିସାବେ ଦେଖାହଉଛି। ତାରପରେ ଦେଖମା ତାର ଆଁଚଲଟା, ଦେଖୁନ୍ ସାଇନିଂ, ଆର୍ ତାର ବଡିର ଦେଖୁନ୍ କ୍ୱାଲିଟି କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, ପିଙ୍କ କଲର ଉପରେ ଧଡ଼ିରେ ଗ୍ରୀନ୍ କଲର ବାଲା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ଆସବା? 13,000 ଅଛେ। ମାତ୍ର 13,000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଘିନି ପାରବେ। ତାରପରେ ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଜୋରଦାର ଦିଶୁଛେ, ଜବରଦସ୍ତ କଲେକ୍ସନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଆର୍ ତାର ବଡିଟା ଦେଖମା, କେତେ ପୁରା ଏକଦମ ଏକ୍ସେଲେଣ୍ଟ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍ ପିଙ୍କ କଲର ଉପରେ ଅଛେ ଆଉ ବ୍ଲୁ କଲର ଧଡ଼ି, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ଆସବା? ଏଟା ଆସବା 14,500। 14,500। ତାରପରେ ଦେଖମା ଜିନା ପାଟ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଫେମସ୍ ଆଉ ସେଲିବ୍ରିଟି ପାଟ ଦେଖୁନ୍, ସେଲିବ୍ରିଟି ପିନ୍ଧଲା ପାଟ, ଜିନା ପାଟ। ଏଟା ତ ଯେତକି ଟ୍ରେଣ୍ଡ ଅଛି, ଯେତକି ଷ୍ଟକ୍ ଆସଲେ ବି ଆମର ଇନ ପୁରେ ନାଇଁ। ଆଉ ତାକର୍ ନୁ ଷ୍ଟକ୍ ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛେ ବେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯାହାକେ ଦରକାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ବୁକ୍ କରୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। ଆଉ ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ି ଥାଇକି ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ିରେ ଜିନା ପାଟ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ପ୍ରିମିୟମ୍ ଦିଶୁଛେ। ଏଟା 13,500। 13,500 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଜାନିଛନ୍ ବି। ଆଉ ଯାହା ବି ପ୍ରାଇସ୍ ପୁରା ସେମ୍ ରହୁଛେ ତାର। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ ଦୁସରା କଲର ଗୁଟେ, ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍ ଦୁସରା ପ୍ରିଣ୍ଟ, ଦୁସରା ଡିଜାଇନ୍‌ରେ ଅଛେ, ରାମା ଗ୍ରୀନ୍ କଲରରେ ଅଛେ। ଏଟା ପିଓର ପାଟରେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ୍। ପିଓର ରେ ଅଛେ। ଆଉ ତାର ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ତାର ବଡି ଦେଖମା। ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ପିଓର ପାଟରେ କେନ୍ତା ସାଇନିଂ ଆଉଛେ, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା ଆସବା 13,000। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 13,000। 13,000, କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ପ୍ରିମିୟମ୍ ଦିଶୁଛେ, ଦେଖୁନ୍ ପାଟ ଶାଢ଼ୀଟା। ଏକ୍ସେଲେଣ୍ଟ କଲେକ୍ସନ୍ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ଖୁଜୁଛନ୍ ବିହାଘରିଆ, ଯେନ୍ସି ହିସାବର ଓକେଜନାଲି ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ତାକର୍ ନୁ ବେଷ୍ଟ ଅପସନ୍ ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଇନ ବି ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଘିନି ପାରବେ। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ, ଏଟା ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ପ୍ରିମିୟମ୍ ଲାଗୁଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟାର ଦାମ ବି 13,000। 13,000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍ ଟେରାକୋଟାର ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। 45 କୁଠି ଦେଖୁନ୍, ଅରିଜିନାଲ 45 କୁଠି ଦେଖୁନ୍, ଡିଜାଇନ୍ ବାଗିଟା ଯେନ୍ ଆସେ ହେନ୍ତା ନୁହେସେ, ଏଟା ଅରିଜିନାଲ 45 କୁଠି ଦେଖୁନ୍। ଛୋଟ ଛୋଟ ସପ୍ତାରେ ଦେଖୁନ୍ 45ଟା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, 45 କୁଠି ଅରିଜିନାଲ ପ୍ରିମିୟମ୍ କ୍ୱାଲିଟିର କେତେ ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆପଣମାନେ ଯାହାକୁ ଦରକାର ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ ପଠାଉନ୍ ଆଉ ବୁକ୍ କରୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ତାକର୍ ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛେ। ତାରପରେ ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଫ୍ୟାନ୍ସି ଯେନ୍ ବି ଅଛି। ଯେନ୍ କହିଥିଲି ସପ୍ତା ବାଲା ଦେଖୁନ୍, ଟିକଲି ସପ୍ତା ବାଲା, ଡବଲ ସପ୍ତା ବାଲା, ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଚେସ୍ ବୋର୍ଡ ବି ବୋଲୁଛନ୍ ଏଟା। ଚେସ୍ ବୋର୍ଡ ସପ୍ତା ବି କହେସନ୍। ଆପଣମାନେ ବହୁତ ପସନ୍ଦ କରସନ୍ ତାକର୍ ନି କଲେକ୍ସନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ, ତାର ବଡି କଲର ଦେଖୁନ୍, ଏ କଲର ଲାଗି ବୋଲି ବହୁତ ପସନ୍ଦ ଆସେ। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ତ ଯେତକି ପିସ୍ ଆସିଲା ଘାଏ ନ ଏଟା ଘାଏକେ ସରିଯାଏସି ହେନ୍ତା ଏଟା ତାକର୍, ଏଟା ଟପ୍ ସେଲିଂ ଶାଢ଼ୀ ପାଟ ଉପରେ ବେଲେ ତାକର୍ ଇ କଲରଟା ଦେଖୁନ୍, ଇହାନି ଆଇବା, ଇହାନି ସରବା। ଦେଖୁନ୍, ଆଇଛେ ବୋଲି ଜାନି ପକାଲେ ବି କି ନି, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଷ୍ଟକ୍ ସରିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ପିସ୍ତା ଗ୍ରୀନ୍‌ରେ ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ତା ବାଲା, ଚେସ୍ପଟି ସପ୍ତା, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ, ଆର୍ ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ପ୍ରିମିୟମ୍ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ହେଭି ଲାଗୁଛେ, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ପିସ୍ତା ଗ୍ରୀନ୍‌ରେ ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ ଭିତରେ ବି ବାରି ହେଇଯିବେ, ଏନ୍ତା କଲରଟା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 15,500। ମାତ୍ର 15,500ରେ ଦେଖୁନ୍, ଯାହାକେ ଦରକାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ବୁକ୍ କରୁନ୍। ତାରପରେ ଦେଖମା। ବ୍ଲାଉଜ ୱାର୍କ ବାଲା ବି ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ମିଲବା। ବ୍ଲାଉଜ ୱାର୍କ ବାଲା ବି ସବୁ ପ୍ରକାର କଲେକ୍ସନ୍। ଆପଣମାନେ ଫୋନ୍ କରିକି ପଚରୁନ୍, ଯେନ୍ସି ପ୍ରକାର କଲେକ୍ସନ୍ ଦରକାର, କି ଯଦି ଆପଣ ଭିଡିଓରେ ଦେଖିକି ଚାହୁଁଛେ ବୁକିଂ କରୁଛନ୍ ବେଲେ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ତାକରୁ ଆପଣ ଯେନ୍ତା କଲେକ୍ସନ୍ ଦରକାର ସବୁ ମିଲି ଯାସି। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଫେର୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଏନ୍ତା ଏରା ଗେରା ନାଇଁ, ପୁରା ହେଭି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ, ଯେନ୍ତା ଡିଜାଇନର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଦେଖିଦେମା। ଏଟା ତାର ବଡି ଦେଖମା ଟିକେ, ଜଙ୍ଗଲର ଦେଖୁନ୍, ଚରେଇ, ବାଘ, ହାତୀ, ହରିଣ, ସବୁ ପ୍ରକାରର ଜୀବଜନ୍ତୁ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀରେ ଅଛନ୍, ଆଉ କେତେ ହେଭି ବୁନକର କାମ କରୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଧଡ଼ି ବି ଦେଖୁନ୍ ଟିକେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଲାଗୁଛେ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ମାତ୍ର 15,000 ଆସବା, ବ୍ଲାଉଜ ୱାର୍କ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଥାଇକି ଦେଖୁନ୍ ମାତ୍ର 15,000, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ, ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍ କେଡ଼େ କେଡ଼େ ଉସାର ଧଡ଼ି ଟାଇପ୍‌ର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ସବକନୁ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଲାଗଲା କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖୁନ୍, ପରଭା ଟାଇପ୍‌ର ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ, ଏଥି ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ଏତେ ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ। ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଏକ୍ସେଲେଣ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ପରଭା ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ ଉପରେ ବି ଆଉ ତଲେ ବି, ଦେଖୁନ୍ କେଡ଼େ ଉସାର ଅଛେ। ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍ ପିସ୍ତା ଗ୍ରୀନ୍‌ରେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ, ରାମା ଗ୍ରୀନ୍‌ରେ ଅଛେ ନା ଏଟା? ହୁଁ, ରାମା ଗ୍ରୀନ୍। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ କଲେକ୍ସନ୍‌ଟା। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏଟା ବି ବହୁତ ପସନ୍ଦ କରସନ୍ ଏ କଲର। ରାନୀ କଲର। କଲର। ରାନୀ କଲର ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ, ଗ୍ରୀନ୍ ଧଡ଼ି। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। ଆଉ ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ରାନୀ କଲର ଉପରେ ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ଟେରାକୋଟା ୱାର୍କର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା। 13,000। 13,000 ଟଙ୍କାରେ ଏଟା ଆପଣ ପାଇପାରବେ। ତାରପରେ ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖଲା ଯେନ୍ ମାନେ ପରଭା ଡିଜାଇନର, ଏଟା ଗୁଟେ ତାର କଲର ଅପସନ୍। ଏଟା ବି ଅରେଞ୍ଜ ଆଉ ବ୍ଲୁ କଲର କମ୍ବିନେସନ ଅଛେ, ବେଷ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ଏଟା। ଏଥି ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛେ। ଏଥି ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ପିଓର ପାଟ ଦେଖୁନ୍, ତିନି ଖଣ୍ଡ କି ଚାରି ଖଣ୍ଡ ଦେଖାଲେ ନା, ଯେନ୍ଟା ଦେଖାଲେ ତିନି ଚାରି ଖଣ୍ଡ ସବୁ ଅଲଗା ଅଲଗା, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଟାର ଦାମ ବି ହେଇ ଆସବା ନା? ହେ 15,000ରେ ଆସବା। 15,000ରେ ଆସବା, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ତାରପରେ ଦେଖମା, ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍ ପରଭା ଡିଜାଇନଟେ। ଏଟା ବି ଗୁଟେ ତାଙ୍କର ଗୁଟେ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ ଆଉ ଫ୍ରେଶ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ଲାଇଟ୍ କଲରରେ ଅଛେ ବଡିଟା। ଏଟା ବ୍ଲାଉଜ ୱାର୍କ। ଏଟା ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହେଭିରୁ ହେଭିଏଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ, ଡିଜାଇନର ପାଟ ଶାଢ଼ୀ। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ବଡିଟା ତାର ଦେଖଲେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଏଟା। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା ହେ ବ୍ଲାଉଜ ୱାର୍କ ଅଛେ, 15,000 ଟଙ୍କା ହିଁ ପଡ଼ବା ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଥାଇକରି। ତାରପରେ ଦେଖମା, ଦେଖୁଛେ ଆମେ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁନୁ, ତାକର ଦୁକାନ ନାଁ ହେଲା ଜୟ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଏଟା ବି ବସ୍ତ୍ରାଳୟ। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଆସୁଛନ୍ ତାକର ଘରକେ ଘିନି, ଆପଣମାନେ କଲ୍ କରବେ। ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ବାଟୁ ବି ଆସଲେ ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆରେ ସୁବିଧାରେ ଆପଣମାନେ ଆସିକି ନିଏ ଦେଖାବେ, ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ନିଏ ନିଏ ଦେଖି ବାଛି ନେଇ ପାରବେ। ଆଉ କାହାକେ ପଚରାବେ ନାଇଁ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କରେ ଅଛେ, ଡିଜାଇନର। ଆଉ ତାର ବଡିଟା ଦେଖମା, ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା କୋଟାରେ ଅଛେ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବାଲା। ଏଟା ବି 15,000 ନାଇଁ? ତାରପରେ ଦେଖମା, ଆଜି କେତେଟା ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଖାଲି ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖାଲେ ନ। ଏଟା ବି ହେନ୍ତା ଟାଇପର ଅଛେ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି କଲର ଖାଲି ଅଲଗା। ଏଟା ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଦେଖୁନ୍। ଯାହାକେ ଯେନ୍ କଲର ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରିକି ଟିକ୍ ମାରିକି ପଠାବେ, ତାଙ୍କୁ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା ହେବା। ତାରପରେ ଦେଖମା, ଏଟା ବି ଗୁଟେ ବ୍ଲାଉଜ, ଏଟା ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ, ପର୍ପଲ କଲର। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଲ୍ୟାଭେଣ୍ଡର କଲରରେ ଅଛେ, ଆଉ କେତେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍, ଆଉ ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଗର୍ଜିୟସ୍ ଦିଶୁଛେ ଯେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା, ପ୍ରିମିୟମ କଲେକ୍ସନଟେ। ହାଫ ଟିସୁ। ହାଫ ଟିସୁ ଦେଖମା ତାରପରେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଅଛେ ଅରିଜିନାଲ ଦେଖମା, ତାପରେ ହାଫ ଟିସୁ ଦୁଇଟା ଦେଖମା। ଆଉ ଗୁଟେ ଅରିଜିନାଲ ଦେଖମା, ତାର ହାଫ ଟିସୁ ଦୁଇଟା ଦେଖମା। ପିଓର ପାଟ। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍। ଏ ତାର ବଡି ବାର ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟା ଚକ୍ରରେ ଥାଇକରି କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ପିଓର ପାଟ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା ଆସବା 14,500। 14,500। ତାରପରେ ଦେଖମା ହାଫ ଟିସୁ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ବି ହାଫ ଟିସୁର ବି ଡିମାଣ୍ଡ ବହୁତ କରସନ୍, ଆଉ ବହୁତ ପରଚେଜ ବି କରସନ୍। ଦେଖୁନ୍ ହାଫ ଟିସୁ ଉପରେ ମାଛ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ ବେଲେ ହଉଛେ ଏଟା ହାଫ ଏଟା ମାଛ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ। ମାଛ ଧଡ଼ିର ହାଫ ଟିସୁ ଦେଖୁନ୍, ଖୋଜବେ ବେଲେ କାହିଁ ନା ପାନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଗ୍ଲେଜ ଆଉଛେ, କେତେ ସାଇନ୍ ଆଉଛେ ଦେଖୁନ୍ ହାଫ ଟିସୁଟା। ଆଉ ତାର ବଡିଟା ଦେଖମା, କେତେ ପ୍ରିମିୟମ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ହାଫ ଟିସୁ ଉପରେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱାଲିଟି। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା ଆସବା 16,000ରେ। 16,000 ହାଫ ଟିସୁର ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍, ମାଛ ଧଡ଼ି ବାଲା। ତାରପରେ ଦେଖମା, ପର୍ପଲ କଲରରେ ଅଛେ। ଆର ଦେଖୁନ୍ ଜଙ୍ଗଲ ଡିଜାଇନ ଏଠି ବି ଅଛେ, ହାତୀ, ହରିଣ ଆଉ ଗଛ ଥାଇକି ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍ ହାଫ ଟିସୁରେ ଅଛେ। ଆଉ ଆଁଚଲ ବି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ହେଭି କାମ ହେଇଛେ। ମୟୂର ଅଛେ। ମୟୂର ଦେଖୁନ୍ ତିନଟା, ଦେଖୁନ୍ ତିନଟା ଅଲଗ ଅଲଗ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ଅଛନ୍। ଆର୍ କଲରଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ହାଫ ଟିସୁର କଲର କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଯେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା ଇତାର କଲେକ୍ସନଟା। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା ଆସବା 15,500ରେ। 15,500ରେ। ତ ଦେଖୁଥିଲା ରେମଣ୍ଡା ଗାଁନୁ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମେହେର ନାନୀ ଘରନୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଆଉ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ, ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖାଲି। ଦଶହରା ମାସର ଖାସ୍ ଖାସ୍ କଲେକ୍ସନ, ଆପଣ ବିହା ବରପନ ସବୁ ପ୍ରକାର କଲେକ୍ସନ, ସବୁ ପ୍ରକାରର ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଆପଣମାନେ ଦରକାର ପଡ଼ବା ସବୁ ପରଚେଜ କରିବା ତାକରନୁ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓର ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ସବୁ ପ୍ରୋସେସ ବତା ହେଇଛି, କେନ୍ତେ ଆସବେ କାଣା ଯେ, ଆଉ ବେଶୀ ତ ନାଇଁ କହୁ, ଆଉ ସେ ହିସାବେ ଆପଣମାନେ ଆସି ଘିନି ପାରବେ ଆଉ ଅନଲାଇନ ଅର୍ଡର ବି କରିପାରବେ। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓ ଆଉ ଥରେ ବି ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରାହଉଛେ କି ଯେତେବେଲେ ବି ଆସବେ, ଫୋନ କରିକି ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ହିଁ ଧରିକରି ଆସବେ। ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ନୋଟ୍ କରିବେ। ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଏବେ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ହେ। ମୋବାଇଲ ନମ୍ବରରେ ହିଁ ଆମେ ଇହାଦେ ତା ମାନେ ଫ୍ୟାସିଲିଟି ଚାଲିଛି। ଫ୍ୟାସିଲିଟି ଭଲସେ ଦେଇ ପାରୁଛେ। କେନ୍ସି ବି ରାସ୍ତାରେ ବି କିଏ ଯଦି ପ୍ରୋବ୍ଲେମରେ ଅଛେ ବୋଲେ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବରଟା ଇହାଛିରେ ଆମର ଗାଁରେ ବି ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ଅକଲିଆ ଲୋକ ଦେଖଲେ କେନ୍ କେ ଯାଉଛନ୍, କାଣା ଦଉଛନ୍ ବୋଲେ ଲୋକ ପଚରଉଛନ୍ ବି। ଆପଣମାନେ ଯଦି ଆଉଛନ୍ ବେଲେ ବି ନମ୍ବରରେ କଲ୍ କରବେ, ଡାଇରେକ୍ଟ ଯାଇକରି ଯିଏ ହେଲେ ବି ଆପଣଙ୍କୁ ରିସିଭ କରି ଆନବେ ଆଉ ସବୁ ନିଆ ନିଆ ଦେଖିପାରବେ। ତ ଦେଖୁଥିଲା ରେମଣ୍ଡା ଗାଁନୁ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ନାନୀ ଘରନୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା କମେଣ୍ଟରେ କହୁନ୍। ଯଦି ଭଲ ଲାଗଲା ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲକେ ପହଲା ଥର ଆଇଛନ୍ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍। ତ ଏ ଭିଡ଼ିଓ ନା ଏଣ୍ଡ କରମା, ଫିର୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ। ଜୟ ମା। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।